Ӟечбуресь! Студиын Светлана Белых. Тодматске элькунысь иворъёсын. Шаерамы выль йӧллэсь сиён-юон поттонъя выль завод пуктозы. Сое лэсьтонъя инвестпроектлы юрттон сярысь тупанкыл юнматэмын. Уж кагазэз гожтӥзы «Ува-молоко» огазеяськон, Ижкар администрация но элькунысь гурт возёсъя министерство. Предприятие нӧкы вӧй, сыр, кузятэмлэсь сиёнъёс но кӧс йӧл поттоз. Сое 2019-тӥ арын усьтыны чакламын. Ужез быдэстыны куинь миллиард манетлэсь трос уксё кулэ. Европаысь туала оборудованиен ужась выль завод вылӥ ӟечлыко продукция поттоз. Туннэ Удмуртия Россиысь трос йӧл кыскись 10 усто улосъёс пӧлын. Йӧллэсь поттэм сиён-юон пӧртэм улосъёсын вузаське. Продукциялэн пӧртэмлыкез но бадӟым. Кылсярысь, Можгаысь сыр завод Россиын тужгес бадӟымез. Элькунмы араз миллион тонна йӧл кыскыны ужпум пуктэ. Соин ик матысь дыре йӧллэсь сиён-юон поттӥсь предприятиосты кулэяськон кылдоз. Выль проектъёслы юрттыны элькунмы котьку дась, верало инвестициосты азинтонъя агентстволэн кивалтӥсьёсыз. Пӧсьтолэзьысен Кам шур вамен выж вылтӥ мынон-ветлон понна дун тыроно луоз. Со дырозь ваньмыз сямен ужъёс йылпумъямын луыны кулэ. Кылёз на выжлэсь котырзэ утялтон-чебертон гинэ. Сое гужем пумозь йылаз-пумаз вуттозы. Выжез сӥё-дано усьтыны чакламын 17-тӥ пӧсьтолэзе. Тодады вайытом, выжез лэсьтон ужъёс кутскизы куинь ар талэсь азьло. Со лэсьтӥське кун но нимаз ужбергатон огазе кариськыса. 30 процентэз уксё тыриське бюджетысь, 70 процентсэ лэсьтӥськись организация висъя. Проектъя вань ужъёслы 14 миллиард манет коньдон уже кутэмын. Выжез усьтыны чакламын вал кылем арын куарусён толэзе, но пӧртэм мугъёсын сэрен со ӧз вуы. Транспортлы мынон-ветлон усьтэмын шуркынмон толэзе, со понна али дун уг басьто на. Туннэ Удмуртие вуылоз Росавтодорлэн кивалтӥсез Роман Старовойт. Со Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясен Александр Бречаловен ӵош куд-ог объектъёсы вуылоз но кенешон ортчытоз. Кызьы Удмуртиын улонэ пыӵа «Кышкыттэмлыко но ӟечлыко сюресъёс» программа, ӵапак та сярысь вераськон мыноз объектъёсты эскерон дыръя но кенешонын. Сюресчиослэн туэлы чакланъёссы мимында мындагес ик: сӥзьылозь ог 100 иськем сюресъёсты выльдыны. Туэлы висъям коньдон вань сюресъёсты выльдыны уз тырмы. Соин ик уно трассаос вылысь тол ӵоже кылдэм гопъёсты кышъялозы, ӵошкатозы. Удмуртиын Элькун тӧрое нырысетӥ кандидат ӵектэмын. Та сярысь толон ивортӥз Элькунысь быръёнъёсъя ӧрилэн кивалтӥсез Виктор Кушко. Аслэсьтыз кандидатуразэ ӵектӥз ЛДПР, со Тимур Ягафаров. Быръёнъёсы пыриськыны быгато Элькун парламентысь вань партиос: «Единая Россия», КПРФ, ЛДПР, «Справедливая Россия». Элькун тӧрое кандидатъёссэс ӵектӥсь вань партиослэн улосвыл ёзэтъёссы 10-тӥ пӧсьтолэзёзь конференция ортчытыны кулэ. Вить-куать кандидатъёс луыны быгатозы, чакланъёссэ шараяз Виктор Кушко. Тодады вайытом, куатетӥ инвожое Элькун парламент 10-тӥ куарусёнэ дырызлэсь валь Элькун тӧроез быръёнъёс сярысь йылпумъян кутӥз. 2020-тӥ арлы Удмуртиын 50 процентэз гурт предприятиос ӟеч выжыё сюро-таза пудо вордонъя возёсъёс луыны кулэ. Одӥг миллион тонна йӧл кыскон программа быдэсъяськем улсын. Сыӵе ужпум пуктэ Элькунысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство. Туннэ шаерамы 41 племенной хозяйствоос. Йӧллэн ог 40 процентэз ӵапак со предприятиосын поттӥське. Сюро-таза пудоен сяна, элькунысь возёсъёс выро на ӟеч выжыё валъёсты, ыжъёсты, парсьёсты вордон бордын. Сое возьматӥз элькун выставка. Селекция нуиське пӧйшур вордонъя предприятиосын но. Можгаысь зверохозяйствоын но трос пӧртэм выжыё чайёсты вордо. Улон ачиз куронъёс пуктэ, шуо ӧнерчиос. Туннэ нуналын ведь уже курисько вакчи гоно пӧйшуръёсты, учко, шубаосты, шуо. Куронъёс воштӥсько. Курон воштӥське, да, мода воштӥське. Соин ик ми со бордын тоже ужаськом постоянно. Огъякун экзаменъёс йылпумъяськизы. Толон школаез йылпумъясьёс химиен но историен тодон-валанзэс возьматӥзы. Азьвыл аръёсы сямен ик выпускникъёс одно ик сётон экзаменъёсъя аттестация ортчизы ӟуч кылъя но математикая. Со сяна, асьсэ мылкыдзыя быръем предметъёсъя экзаменъёс сётӥзы на. Тодады вайытом, 11-тӥ классэз туэ йылпумъяло 6700 пала нылъёс но пиос. Ӝынызлэсь тросэз выпускникъёс туэ ог вакытэ ик документъёссэс техникая но гуманитарий дышетсконниосы сётыны малпало. 73 процентэз математикая профиль амалэз быръизы, 51 процентэз — обществознание. Тодады вайтом, валля арысен математика кыклы люкемын: базовый но профильной. Базовыйзэ сётэм выпускникъёслэн луонлыкъёссы вань басьтыны аттестат но документъёссэс вылӥ дышетсконние сётыны, кытчы пырон понна математика уг кутӥськы. Профильнойзэ экзамен сёто соос, кинъёслы азьпалан математика кулэ луоз. Удмурт журналистика ёзэтын дышетскыны мылкыд карисьёсты витё Удмурт кун университетын. Арысь аре гуманитарной ӧнеръёслы дышетсконниын ӧжытгес интыос висъясько. Соин ик университетын Ижкарысь ивор вӧлмытӥсь ёзэтъёсын ӵош ужаса, вуоно студентъёслы, нырысь ик удмурт егитъёслы, дышетскыны пырыны пӧртэм луонлыкъёс кылдо. Кылсярысь, кылем арен ӵошатыса, туэ абитуриентъёслэсь портфолиозэс нимысьтыз учкозы. Отын люкамын луыны кулэ азьвыл печатлам ужъёссы, журналистика удысысь тау каронъёс, дэмлан гожтэтъёс. Портфолио возьматыны быгатоз адямилэсь журналист ужлы дась луэмзэ, шуо дышетӥсьёс. Озьы ик нырысьсэ туэ удмурт пиналъёслы журналистикая курсъёс радъямын вал. Быдэс ар ӵоже «Удмурт дунне» газетэн ӵош ужаз школа заочной журналистики, соин кивалтӥз Елена Сараматова. И таяз арын оскиськомы, олимпиадаосын вормыса, асьме удмурт журналистъёсмылэн озьы ик луонлыкез луоз ини туэ пырыны журналистика ёзэтэ но. Малы ке шуоно, татчы бюджет интыос арысь аре кулэсмо. «Дауръёслы улэпесь удмуртъёс» — таӵе нимын выль книгаен узырмиз асьме шаермы. Бичет шаерысьтымы Быдӟым Атыкай оже вуылэм удмурт солдатъёс, геройёс, агай-вынъёс сярысь. Авторез — историк но публицист Николай Кузнецов. Бичетэ сюрслэсь ятыр удмурт ожгарчиослэсь нимъёссэс но улон сюрессэс пыртӥз. Книгаен тодматскон ужрад ортчоз туннэ йӧскалык лыдӟиськонниын. «Дауръёслы улэпесь удмуртъёс» — со энциклопедия, на шуиськом сое, туж кулэ уж. Туннэ со тазьы адӟиське кадь, огшоры кадь, а кӧня ке но ар ортчоз но, со туж кулэ уж луоз. Ваньмыз со кулэ луоз, ма шуо, ваньзэ соос улэпесь, удмурт калыклэн туж данъяськымон пиосыз. Куинь сюлэсь трос артистъёс, тямыс сюрс пала куноос, сомында калыкез люказ туэ Гербер. Ортчиз со Можга ёросын. Берпуметӥ нуналозяз праздникез радъясьёс куазь пумысен сюлмаськыса улӥзы. Но Инмарен валче нунал кык полэс шулдыр луиз: шундыеныз но, кырӟанъёсын, ӟечкыланъёсын но. Шулдыръяськонэ вуылӥ Светлана Кибардина. Тазьы вашкала сямъя котькуд делегациез капка азьын пумитазы. Гербер празднике 26-тӥ ползэ люкасько шаермылэн вань ёросъёсысь, каръёсысь, озьы ик сьӧрлось улосъёсысь вуэм куноос. Вашкалаосмы сямен, тулыс ужъёс бере шулдыръяськыны но тужгес устооссэ сӥлы карыны. Арлы быдэ праздник шумпоттэ аспӧртэмлыкеныз. Можгаос шулдыръяськонлэн инъетэзлы бурдо валъёс сярысь легендаез кутӥллям. Праздниклэн кутсконэз яркыт но вунонтэм пӧрмиз. Сыӵе мылкыдын ик шулдыръяськонэз усьтӥзы вылӥ кивалтэтысь оскем адямиос. Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн администрациенызы кивалтӥсьлэсь ужзэ быдэсъясь Сергей Смирнов пусйиз: Гербер Удмуртиын но Россиын гинэ ӧвӧл, дунне вылын данъяськымон праздник луиз ини шуыса. Шулдыръяськонлэн шор сюлмыз — тулыс бусы ужъёсын тужгес вылӥ вормонъёс басьтэм механизаторъёсты данъян. Арлыдо трактористъёсын ӵош быгатонлыкенызы данъясько егитъёсыз но. Озьы ик арлы быдэ пусъё адӟем карымон ёросэз. Туэ алнашъёслы нырысь луыны шуд усиз. Одӥг нуналэн таӵе вормонлы ноку но уг сётӥськы. Туэ ми туж шумпотӥськом таӵе вормонлы, потому что хозяйствоос но туж зол дасяськемын вал, дисциплина но туж умой вал, удобрениос но кык пол больше туэ сётэмын вал музъеме. Малпаськом, туэ урожаймы туж умой луоз шуыса. Праздникын пӧртэм площадкаос, азбаръёс ужазы. Нимысьтыз удыс висъямын вал кивалтӥсьёслы валэн гыронъя вожвылъяськыны. Вспомнить кари азьло аръёсты, куке тоже гырылӥмы, егит дыръя картошка мерттылӥмы, убо гырылӥмы, сиён-юон пуктыны. Табань, батыр, тэшкыли — вань азбаръёс усьтӥзы капкаоссэс мылкыд карисьёслы. Люкаськемъёсты шулдыртӥзы Можгалась культура удысысь коллективъёс но нимаз артистъёс. Куазьӧр но удалтӥз. Пилем курдатыса гинэ Гербер возь вадьсытӥ кошкиз. Умой дасяськиллям можгаос. Вуоно арын куноосты пумиталозы уваос. Светлана Кибардина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Москваын Гербер 1-тӥ пӧсьтолэзе ортчоз Эрмитаж садын. Со выль сямен радъяськоз. Москваын улӥсьёсты но куноосты Удмуртиен пыр-почгес тодматыны ужпум пуктэмын. «Лэсьтэмын Удмуртиын» — сыӵе вазиськон улсын ортчоз та праздник. Поттэм ваньбурзэс возьматозы Ижкарысь автозавод, «Калашников» концерн. Со сяна, пилоттэк лобась самолётъёсын тодматскыны луоз. Нош фермеръёс асьсэ дорын будэтэм сиён-юонъёссэс поттозы. Празднике лыктэмъёсты шулдыртозы Удмуртиысь творчествоя коллективъёс. Нылпиос понна нимаз площадкаос ужалозы. Москваын Гербер нырысьсэ радъяськиз валлян арын. Та праздник Удмуртиез котыр ласянь возьматон луэ. Нош шаермылы вань мае возьматыны, маин ушъяськыны. Соин ик Гербер — со кусып тупатон, инвесторъёсты гочатон, туристъёсты кыскон ужрад но луэ. Вераны кулэ, Москваын удмурт праздник радъяськыны кутскем бере, шаерамы тросгес туристъёс вуыны ӧдъязы. Ӵукна понна иворъёсмы ваньмыз. Нуналды тунсыко, чебер мед луоз, ӟеч луэ.